Chăng yơ. Hôm ngăn, em ơi. Ba su tôch biăp nha dăp, nha njŏng, nha biăp tăng, bring mi, bơtô mŭp, dah sa. Hên ma ueh trôk nar. Khay kăt nha biăp. Ama nê ta tôch biăp nse, sreh il. Yo, thong nê ta pao nê ta. Pao su rhi lu biăp nê ta. Gĭt geh păng tên hŏ. Akan păng nê chữ. Nê la du snăl ê đăng geh nê tâm ta pao ngor. Biăp tăng geh ma mngor njŏng nê geh. Nê mơ gŭm đah ka. Kon se mbơ̆. Mơ ba geh păng prăp ta nar. Dua ka. Păng pa mơ su ta. Gŭm đah ka du srăt breo hŭp. Ama nê ta rgŏ ta pôr ta play ta têh ta glung. Geh kan hao ka rlêng. Gŭm đah ta play rmon nê. Tam tria. Hŭp hai sa. Dua bring mi dua bơgĭt. Chun boh ka ngăn răn tŏ su chua. Ui, nse nse pa. Yo, bri đă pa phai đơ. Tŭt ueh tâm tŭt. Mtal bông đeh nê. Khay pa têp, chu ŭnh lŏ đĭng đah nê. Ô, sem kơ vơk ta. Ntu ăn đach ndeh, phê chu ta yŭk ta nar ê ta. Keo ma, ta bri phê mât, tam ho. Kuŏng ta. Ăp mơ phê ai si, nê tu dôi lu kuŏng. Dôi mơ phê tah đar. Chau ueh ndrênh yơ nơh. Ta nglau keh. Gĭt keh tam bŭt ăn ta nơh. Ta phê koh tâm si ê hiu cham ta tŏng gu. Ngân. Ta nglau. Ntu pa hên ta nar. Itu bơ, tu keh ndê mpar mpar, tu. Gĭt hă, mơ gĭt. Gĭt keh gĭt bơ, ntu. Ơ, nê nê. Nglau păng chroh kol ge, bơ dôr pa hui. Nê nê. Ta nar boh ka nkhon ka, nê nê, ka nhŭt ka rnăng dô mpâu ka nkhon. Dô boh, dô ê lĕ, su kon dô lĕ su. Ga yơr yơr nta. Nô pa, sau. Nô ta koh ngu tâm si. Tuăl ma chăt na si na pre. Na tam. Tam pô mê nê. Dong kor njŏng dong. Ui chi. Kê pet, kê lŏ. Ya, hên blah tay rơ. Bĕ, bĕ, hên blah nrŏp rơ mê. Chop tay tê, nơh mŏ. Mê. Chau tê tôch. Kê, tay hên tôch rơ mê. Tơ mơ tam. Nơh mơ tôch. Tôch san ha si ha pi mơ. Tơ, ueh, gor. Ntŭk hơ̆ tah, ueh, gor. Tal bân ran kuăl ôp, tip. OK, plang. Seh nau nah brada. Kê prăk lôi, bơ prăk lôi. Nô, bơ bri đă nê. Nê, gor biăp ni, biăp. Ma njô njêng na đĭng nơh kê. Ô, ta nglau. Chuk mô boh ka brui brui. Tu tuăl ma chăt nê tê. Jru. Plak ta chut kai dŏ. Lăng. Tu, hê. Tuăl ma prăch, dô, lah ma bri, tuăl ma tâm nse biăp, nse bah. Dô, bri, dô, tâm chăt. Si, nê kung phê tân hơ. Si dô, ta nglau dô. Ta nglau. Ta nglau ta. Pa ak, geh kĭt geh ka kop kăl msu. Nglo nyer ya. Rtôm, hơ, pa khai dôn ti khai tăp rtôm. Chăt na si. Thâo ueh nê dô. Na si nê krêp rmâm ră đă o, dô dê, bgĭt dô. Kao, dô, play pum play kho, Colgate dô. Ueh đŏng. Kao play pum play kho. Kao nê sa đŏng pa băch. Bri hê jêh dô ma pa kao, kao ngok sŭk. Dô, tal ar, kal lal hal. Ke kung ma kung. Da, no. Na he na. Tâm tŏ sre, tâm tŏ pa ka nkhon. Mbau. Mla tôch nter nter na na na. Yơ ăp tôm ngloch dơ. Phing. Sa kăp tâm si kăl lŭk mŭk. Ăn su tôch biăp nê dô. Tôch biăp nha tăng. Tua he, aku tuk na. Ôi ba, kuai ba, bơ ba, bơ tay ba. Uinh ba. Tua mô, gor biăp, tua mô gor njŏng. Tôch ê dô. Ê dô tôch đŏng dô. Tua nha biăp tăng dô tay. Nha biăp tăng. Tôch ê dê bê tơ. Hap ndêl ba. Ô, bri đa nê hă. Tơ yot, ngor pok. Uchi. Còn làm gì đó. Nô, kong lam si tơ.